Wow, finally, yoo phi paralok, da yoo bam samphler khleh, ka dang tu dang lung ki, tæ kattæ da hoi thang ki, da hoi khleh ki, tæ yoo pynyoo phi mo. Tæ hi paralok, good morning everyone mo, kani video dang step bha, khreh chet ja chet jhur o, tæ record na khajiak mo, tæ yoo pynyoo phi mo, khleh samphler dang step, actually dang miet hi da dep thang o, i sla khian leh dang miet hi dep chet chloo, toh man leh i por step ym yoh por re, tæ yoo pynyoo phi kini i chutney yoo mo, kamnu i rukom khleh ki, waroh phi leh tip hi i rukom khleh tang kattæ leh. Toh i bru nong chna video i hap pynyoo phi mo. Tæ man yoo bang hen yoo bang phi pait leh kamnu leh, hap pynyoo nga hi. Tæ yoo phi tip i o, samphler nongkong nongchap, tæ man dep i sla o, man dep spdok leh da thang o, smurit leh da thang o. Tæ wei piat, wei bloh i tæ wat. O, wei sying, sa wei sying leh di khian khian. Tæ yoo u khleh noh ki, tæ yoo phi dei kti khleh ki mo, man khleh dei kti leh wan bang ki re tæ, toh i nga hi bam, dei kti khleh ki yoh u jam bha ki nong, yoh u biang bha di chutney, yoh u man chutney bha ki di tu rukom. Tæ kattæ kamnu yoo phi di yoo bang phi ki, my favorite dish of this winter season, se por samphler da por winter season da nong. Tæ yoo phi kattu mo, tæ toh ru duni hi se chna chutney o, wei jhur da chet noh. Tæ pa yoo phi kini, tæ i jhur o, wei u soyabean, wei sla, wei spdok, tæ khajiak he men chit, tæ kamnu yoo bang phi ki. Tæ kattæ yoo phi song tiffin o, wei ini i jhur, kattæ wei itu i samphler wa khleh o, tæ wei ja, tæ actually ong tiffin ini breakfast tang tæ man bam por sngi hi, por step em re bam kat em, tæ wa ha song ja tiffin i di ja bait. Tæ yoo phi da dep khreh kini tiffin o, tæ finally yoo phi ka tiffin heitu middle leh da change, ka toh a chem re juk set katu so ka phi. Tæ finally paralok kattæ yoo phi da dep o da khreh kattu yoo ready noh o lai mo. Tæ paralok man yoo bang phi ki video nga o. Tæ do like, support, subscribe, lane follow mo. Tæ of course, ini video na tang yoo sa ra hap lai bai nong. Tæ tang kitæ paralok, bye bye, take care and love you.